Jadi iyaro wae ibacangngi suratul Fatihah 41 kali. Niakengngi anatta ga melo tapinung, lakketta ga kong kabetta. Engka to pura naseng, "Meka ijappiang wae lakkekku, Ustaz." "Magi?" Naseng, "We, betta to, Ustaz, to senakku betta iya lakkekku." "Kemagi?" Naseng, "Pakkandang. Ina pura manre jokkani, tengah benni pi nalisu." Weh, senna pura jappiang, engka si mappo nasa, "We, tuli monro si bola, Ustaz." Kai makanja itu. Jadi, iyaro ko to minu-minu wae, usahakan bacakan ayat Quran kalau mau jadikan obat, Pak. Insya Allah, makkutu tomatoa riolo. Iya tomatoa riolo ko masem-masemmeng anakna, jamba-jambang, ternyata tappa dottoro no, bi. Tuh. Ah, ingat wae, jappiang appoku, insya Allah. Nah, tapi ko tabacangngi Fatihah, ipassui sadda, paringkalingai. Engka masi male rippa'na, nasai daripada mittai Fatihah, Fatihah. De' nawedding disare anakta ko miki sare mitto, Pak, jauhkan barang haram. Itu coba gari, Pak. Terutama tu di indo, itu di indo, termasuk ibu yang pertama pada anakta. Itu, iya nengka anak, tabe, iya nengka anak kurang ajar mabbicara, anummu, iko, iyo, aja nembela masapa, indo na makkuatu. Saya minta maaf ini. Tapi coba gari ko indo matika, toh? Iya ko nengkalini anakna makkeda iyo, langsung tu nataguru, "Eh, jangan bilang iyo, bilangki iye, Nak. Ndak bagus begitu." Iya ko anak tomatoa matika metto, engka metto tomatoa nabiarakangngi, Pak, magi nasa, mo indo na makkuturu. Coba. Engka ibu-ibu nasa, "Mo ka kasi pindah anakku, Ustaz." "Dari mana, Bu?" Nasa, "Dari situ mo ka kasi pindah ke sini." "Kenapa dikasih pindah?" "Waktu saya masih di Alakuang." Nasa, "We, asso-asso tedde sandala'na, Ustaz, asso-asso tedde lipa'na." Adakku, "Penyakit pesantren itu, Bu, amukku makkututu." Nasa, "Begitu juga di sini kah?" "Iye." "Kene berarti ada tu pencuri kah?" "Ada, buktinya ada hilang." Upudangngi ibu. Saya paling anu ketika ibu mengatakan, "Diajar gaji anak-anak itu mencuri, Ustaz?" "Kenapa banyak anak-anak di pesantren pencuri?" Saya bilang, "Ibu, tabe, degaga guru melo pagguru anak mappanga-panga." "Jadi kenapa pole banyak di pesantren pencuri?" "Ka anak pencuri metto banyak masuk di sini." Kenapa? Karena sering dimasukkan perutnya barang curian, maka tabe ko de nengka napakkasiriki anatta nappanna, iya ko tuli tapatamai wattanna wasseli anu de napuhallalakangngi Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Yang terhormat Bapak yang mewakili Camat, yang kami hormati Bapak yang mewakili Kapolsek, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Bhabinkamtibmas, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng muki pada nappetotoro siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. De lengnga akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini ada bekal buat kita semua menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Selawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Ale malebbina Nabitta, termasuk orang yang paling sering disebut namanya di muka bumi ini adalah Rasulullah. Massempajakki, ikkasiaga iteppu asenna Nabitta. Magi namarepa iteppu asenna Nabitta? Nasaba iyangakuiwi Nabitta makkeda Nabitta tau kanja. Niga mangakuiwi? Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala nakorangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, cuppu'naki tu makanja sipa'na. Jadi Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlaknya. Makanya, yako engka tau raji massempajang, raji mabberejama, tapi kurang ajara, tania apa iyatu. Maderri tongeng engkai runtu makkoro, ko iritai batena massempajang luar biasa, tapi kurang ajara'na talliwa-liwa to. Tidak bisa menghargai orang. Terkadang kalau hanya beda pemahaman, nangga'ni taniaki selleng, nauzubillah. Seterusnya, Nabitta de' napaja irampe asenna nasaba terkenal makkeda tau makanja. Bahkan, yako to mattahiya tu, dua nabi tu diteppu asenna. Nabitta Muhammad siba Nabi Ibrahim. Ya. Magi Nabitta namarepa teppu asenna? Makkeda ero Nabitta terkenal makanja sipa'na. Magi tosi pale Nabi Ibrahim? Makkeda itu Nabi Ibrahim termasuk tau malabona Puang Allah Ta'ala. Malabo mato kapang ko Penra di? Malabo mato. Yasengnge malabo, yase'na mabessae. Yako makkeda te mabessa, mabbere sittinaja. Yako malaboi tauwe maderri takkajanna temmite batena mabbere. Lebbi pole ko sittinaja, inaro Nabitta Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim itu, tabe, sebelum kita kenal Nabitta Muhammad, iyaro Nabi Ibrahim sampai Jibril itu cemburu. Makkeda Jibril, "Jolo, Puang, aga mana je' iyaro kelebihanna Ibrahim de' napaja teppu asenna?" Bettuanna bahasa nunna ro, bettuanna makkeda, maladde makkeda, "Magi je ero Nabi Ibrahim ro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Itu Nabi Ibrahim tau malaboku." Makkeda, "Maga labona?" Keda, "Silakan datang lihat." Jadi ero alena Jibril, malaika, naubai alena mancaji tomatoa. Nappa nalaui bolana Nabi Ibrahim, melo tes i, makkeda kegangka labona iye tau iye. Sekalinna nitani, kada engkaniro naseng. Mabbere sellenni Jibril, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Makkeda to Nabi Ibrahim, "Alaikassalam. Aga tu kareba?" Makkeda ro tomatoae, "Meloka mbo millau bembe ta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Ka melo tes i makkeda maga bessana. Jadi ero Jibril mancaji tomatoai, nalaui bolana, makkeda, "Meka millau bembe ta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi? Engkami tu sara'na ko to millau." Makkeda, "Aga sara'na?" Keda, "Sara'na to mattasebbipa jolo, baca tasbih." Makkeda ro tomatoae, "Di apa je mbo gaya wapala? Kode-kode tapala accurika." Nabaca Nabi Ibrahim ero tasbewe, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda ro tomatoae, dalam hal ini malaikat Jibril, nasa, "Tasabbiku je iyaro." "Bettuanna bacaku iyaro." Nabacai malaikat Jibril, ero tomatoa ero, makkeda Nabi Ibrahim, "Pagenne'i ketellu." Napagenne'i ketellu. "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda Nabi Ibrahim, "Pakkuaniro, de' naciddimi bembe' warekki." Kede, "Siaga pale?" Nasa karo lapangang lollo bembe'. Jadi bembe' siddi lapangang lollo pakkampi yarengngi. Mattilingngi Jibril. Ero tomatoa makkeda, "La, malabo tongessa." Makkedai ero tomatoae, "Baji' de' missengnga mbo." Makkeda te Nabi Ibrahim, "Baji' de' to tissakka." Makkeda, "Magi talengnga bembe' sikokoang na de' wanre?" Malaikat kan tidak makan. "Magi maringnga bembe' sikokoang na de' wanre?" Makkeda toi Nabi Ibrahim, "Magi pale tilloangngi aleta, natisseng aleta de' tanre?" Makkedai malaika'e, dalam hal ini orang tua ini, makkeda, "Iya makkukkoe naseng Ibrahim e, sinenne itu maringnga de' walai." Makkeda toi Nabi Ibrahim, "De' to walai. De' nawedding yala gagae ko pura yabbareang. Mitauka pammanari wijakku anu pura yabbareang na yala pemeng." Tengkalinga maneng iro? Banyak sekarang orang ini menggugat masjid, Pak. Coba, orang tuanya yang menyerahkan, anaknya yang menggugat setelah orang tuanya meninggal. Bahkan viral dulu di media sosial itu, di Makassar. Tuh. Nauzubillah min zalik. Jadi, naseng de' wala. Pura uniakeng naseng wabbareang, selesai. Mitauka pammanari kasi wijakku anu de', anu pura wabbareang nappa yala pemeng. Padahinya de' gaga malai. Maka diputuskanlah, iyanaro bembe'na, saba' de' gaga malai, ibalu ero bembe'e nayabbangungeng Ka'bah. Renovasi Ka'bah. Pada akhirnya apa yang terjadi? Iyatu yampengngi Ka'bah e, matanre barakka'na. Onro tanrena barakka'na, yasengngi macinna mellau tau de'e napole, liwe' pacinnana mellisu to pole ni. Na iya tona makkukki kasi onro rajjinna. Mega ladde' to mellao, nekia isuro mattajeng. Iya kokko Sidrap menunggu 45 tahun. Bagi yang reguler, umum. Engka mo masiga-siga 10 taung, plus. Engka si masiga makkukkuewe yaseng Furoda. Tapi pakkamajana 385 juta. Mendaftar sekarang, berangkat tahun berikut. Engka mato masempo, tapi de' to lo wukkufu. Idi' mani, iya garo masempoe, tapi de' tatama wukuf. Urilellungi, nasaba' magai tidak sah. Na iya ko engka tollo Mekka berhaji, na de' natama wukkufu, wukuf di Arafah, tabe' hajinya tidak sah. Nasaba' tamai rukun haji, itu perlu dipahami Bapak Ibu. Mega tau wita, napassakangngi melo mabbau, na de' najampangngi lo wukuf. Iyatu mabbau e de' natama wajib haji, de' natama rukun haji, sunna' mi iyatu. Wah, napassakangngi melo mabbau, pa engka gare' bali bolana, bici'i, makkeda, "Aja lalo mulisu ko de' mpura mabbau." Makkeda to si kaya, "Ko de' mulle mabbau, yakko tu aja nalisu ko bolamu mabbau." Sampai ada yang paksakan itu. Bahkan engka mantan lisu maccurita, "Bohe, kalima ka nasengngi mabbau, tongeng moga. Lokkoni tu monro marommo telai peso." Saya sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, baru satu kali cium Hajar Aswad. Maka rejji, Pak. Iya. Iya, mau aku ko Hijir Ismail, marepa ka tama, Pak. Ya toro sukuru ka biccu. Sukuru ka biccu ka. Iya. Ya wana kalipa nagara e bola. Alhamdulillah. Nah, inilah Nabi Ibrahim alaihissalam sehingga makkutu tu ko kampongnge. Iya nengka tau malabo mabessa, de tu napaja irampe madeceng ko pakkampongnge. Bahkan mate di taunna, de napaja irampe tu. Engka simatu anakna, engka to millau agaga nasawi bessa pa anakna, tena sai ambo'na mupa. Engka to namatti makkeda aja, makkeda ambo'na, ninina mupa ya nak mabessai. De napadai, ninina mupa makeddi. Begitu. Apalagi ko aji makeddi, ai, de nacucu. Maka apa je engkalinga mate aji keddi. Engka sianakta na sianakna aji keddi. Nah, sekarang Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, Nabitta Muhammad, magi tosi pale Nabitta ro nawedding makanja sipa'na. Iyene perlu manengngi contoh idi' maneng ke hadere. Iyaro Nabitta makanja sipa'na, ternyata talusuriwi indo'na ambo'na tau kanja mitto. Siti Aminah, indo'na, Abdullah asenna ambo'na. Tekalang. Iyaro Siti Aminah wettunna anak dara, nengkalingai tauwe koro sikeppung koro bolae, makkedai na Siti Aminah, "Niga je toi keppung koro mana make ka tau?" Naseng, "Engka kallolo makanja sipa'na yaseng Abdullah." Makkeda Siti Aminah, "Tennapodo tu Puang kasi tapasitoto ka naseng iyaro kallolo makanja sipa'na." Engkalinga mo, Bu? Idi anak dara aga. Eh, Puang, tapasitoto ka iyaro kallolo makanja sipa'na. De nakkeda tennapodo siputoto ka ero maloang hettona. Tennapodo siputoto ka ero mega otona. Hati-hati. Apa iya wita makkukkuewe menjadi, apa namanya, mencari jodoh itu samanna waramparang nomor siddi. Hati-hati ki. "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji seddi tau nasaba waramparangna minakkattai, "lam yazidahu illa faqran." Degaga itambaiyangngi ri Puangnge kecuali apakkerekeng simata. Kefakiran. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," neke nigi-nigi to poji seddi tau nasaba abbatirenna minakkattai, bettuanna abbatireng, makkeda, "Oh, darah biru iyatu, darah anu, darah anu." Aga naseng Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan." Degaga itambaiyangngi kecuali atunangeng simata. Makanya hati-hati ki, iya wita makkukkewe namo kasi malolo anakna, pada anak nasengnge alena paccama, napallakke toni. Iya. Sampai di pesantren itu engka bapak-bapak mello male anakna. Kak magi, Pak, nasemme ala wijesta. Kak magi naseng engka tau kasi lettu-lettuki ko bola, Kak, malolo mopi je tu nape kalasi di Tsanawiyah. SMP. Kedaga name gorengi, Pak, nenena maseka. Iyatu nene'e marommo tu maddoja. Kedaga ne goreng, Ustaz? Makkeda nenena, lebbi messu la baja de gama wita decenna appoku. Iya, marommo. Itu tosi waseng, ko engka tu mellettuki anakta, ko engka nenena urungi ko kamara'e. Makkeda niga tero dampa passing, dena tu nasu. Passing ketiga ini nih, aja lalu tasu, booster. Daripada apa yang terjadi pas sekarang, dipaksakan. Tuh, kami ini. Saya hanya sambungin. Dipaksakan keadaan. Dipallakkai ini. Apa yang terjadi? Engkani lakkainna ko ilaleng kamara'e, tuli matajeng. Mitau ittama benena, Pak, liwa loppona lakkainna. Cobanna pada mui iya. Nasemmuki anak-anak. Yang kedua, ero lakkainna nangnge eloni natajenni alena kasi iladeni madeceng-deceng, panre madeceng-deceng, pekko carana, de nissengngi mannasuwe. Makkukue lagi, Pak, tania makkeda nasawi ya. Sudah mahasiswa, sudah selesai, de nisseng mannasue. Kenapa? Akibat daripada HP. Iya. Apalagi makkukue, Pak, engka yaseng kurir. Wih, doe makkutulak dejek makkukue makku. Kaju tettu, wih, kapang ka pole? Maddi jaji engka to benenakku. Marommo makkurir beneku, iya. Marommo makkurir. Maka tuji nyamala ku ini asa suruga. Tu mattalipommi, eh. Tunu bale, oi, tappa engka pole. Tapi dui batta passadia. Iya ko pendapatan sedikit turi makkurir, de gaga. Polo lekke makkalawang. Poda memang. Itu. Ah, ini sini teman-teman bikin kajian. Makanya pemerintah, karena banyak kasus, tabe, termasuk perceraian itu, kenapa banyak terjadi perceraian itu, diakibatkan banyaknya terjadi pernikahan dini. Tabe. Pinrang, wa, Pinrang, Sidrap, Soppeng hampir sama. Melo tassisebbu to massarang tubuh sitaung? Coba. Sekalinna lokka Wajo, wih, lima pekko Wajo. Melo 2000 berkas antri di pengadilan mau cerai. Jadi makukke ya wita samanna magampangngi tauwe massarang, leiye mallaibinengengnge. Iya. Makanya itu harus mantap betul itu kesiapannya. Anakta siap tidak. Umur di 19 tahun itu sudah hasil penelitian mungkin dari pemerintah sehingga menetapkan mengubah dari 16 menjadi 19. Nah. Makkeda mapa le te riolo? Oh, lain dulu, lain sekarang. Iya riolo, nappai SD anak-anak'e, maccani mannasu. Tuh, iya makukewe, de ji kami jeppa ori, Pak, de gaga. Ih. HP, malam makukewe, engka biasa kepala desa mallaporo, makkeda rampe-rampe cedde, Ustaz, anu. HP we, Kak, magana semiga makkunrai bene, de najampangi lakkena gara-gara HP. Tapi itu kapak gak. Ah, ya, de gaga, alhamdulillah. Ini saya ingatkan sini teman-teman lebih ke hati. Pada akhirnya apa yang terjadi? Kembali ke persoalan. Tarimai paddoanna alena Siti Aminah, pada akhirnya menikahlah dengan Abdullah. Terus? Nasaba makkunrai malempu, siala burane malempu, jaji anana kaminang malempu'e. Makanya iko tu mappile, tabe, cuma ero je sisalana makuke, iya riolo makkedami tauwe elo tomatoa. Iya makuke mi watanna, Pak, elo tomatoa. Jarangni makuke, Pak, tau mabbene tomatoanna pita makkeda iya naro, Nak, makanja sedding iya ero. Ai, balalani. Nabalala kapang anak, mako degaga canrinna. Engka tona maderri matti makkeda, "Yapo je iya, yang penting magaretta i muje degaga jamanna." Nakku mappereti laina tu. Iya musappa magaretta na degaga jamanna, mappereti laiko. Sama sa pereti lai, penganre-penganre degaga na tello. Degaga. Apa? Iya miro napikkiriki garettana. Cantikna. Itu. Makanya Nabi mengatakan, "Tunkahul mar'ah li arba'in", ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Pertama, li jamaliha, nasaba ancantikenna, wajar. Itu. Terus yang kedua, li maliha, nasaba waramparanna, li hasabiha, nasaba abbatirenna, li diniha, nasaba agamana. Niki makkeda Nabitta, "Fazfar bizatid din", pitte lalo nasaba agamana. Kenapa? Orang cantik natoppoki agama, manyameng ye wasiduppa-duppa. Tapi ko tau cantik de natoppoki agama, marommo muncul kesombongan. Sibawa pissappo na saya tidak level. Matenani tu pada-pada cantikka iya. Makanja sebenarnya tu tau cantik e sijokka sibawa tau de na macantik, berarti idi kaminang macantik ka maker. Pikkiriki mu gare bacaku. Padamu iya, iyami tu mabiccu ko sibawaka tau loppo. Iya ko engka ponggawa jokka ale-ale, tania ponggawa itu, iyami naponggawa tu ko sibawa anak gurunna. Makkotu tu cantik, iyami nakate macantik ero ko engka tau nisibawa de na macantik. Tapi na saya tidak level. Dan saya ingatkan, iya ko engkaki nare kecantikan Puang Allah Ta'ala, aja lalo mutuna-tunaiwi kallolo. Majae tappana. Iye, pelajaran iye. Marummu tuji magala manguja nasalui. Appamu? Lajapa. Aga sia salah jawab, salah jawab apa? Ih. Anakku, jangan sombong dengan cantiknya. Marommo makkuke, Pak, ko melo Puang Allah Ta'ala mubai tappana tau cinampa. Iya mato irita sukku-sukku jokka, tidak lama kemudian kecelakaan, padanya patah kaki, selesai, Pak. Iya mato biasa cantik, sekalinna buangi kiru banginna. Selesai, Pak. Iya. Nelle-kelle temme rupanna. Dan ingat, jangan biasakan mengejek orang. Makanya Nabitta, nigi-nigi turing melle i tauwe, de na mate ko de na pura nalolongeng ero purae nelle. De na mate ko de na pura nalolongeng pada-pada ero purae nelle. Jadi aja galeng. Yampi tu tomatoae nacciangi tudang anakna okko wiring lalengnge, terutama ko mattampu'i. Magai? Nasaba ero ko to mattampu engka pura ele tabbabba okko anakta. Iya, karena anak itu dalam perut ibunya itu mendengar. Perlu diketahui ibu-ibu yang hadir. Makanya, Ibu, ko mangka mattampu, 120 wenninna tampu'na makkunrai itu marengkalingani tu anak'e ri lalenna wattatta. Makanya, iya ko meloki anakta marommo mangaji, marommo makkapala Korang, parengkalingaiwi baca Korang sebelum lahir. Inatu engka sahabat makkeda, "Addibu auladakum qabla wilada," ampi memenni anakta sebelum najaji. Kegi iyaro, paringkalingi meni baca Quran sebelum najaji. Inatu namaringkana anak sekarang ini lagi viral di Malaysia. Ada anak di sana baru 2 tahun sudah menghafal 48 surah. 2 tahun umurna. Ternyata iyaro makna de napaja mengaji selama dia mattampu'i. Nanengkalingi ro nae. Wi, yana nappai accana mangaji biccu mopi nase. Pangaji metto makna, mattampu mopi turi mangaji metto makna. Keni mapa liu, macca makkelo nase. Mattampu memang ni makna naccenni makkaroke. Ih, di mana ke kata puji? Makanya tadi saya minta maaf ini. Tennapodo degaga kejadian. Iyatu narekko engka makkunrai kasi kecelakaan, pada nasengnge nangnge sambutan Bapak Camat. Ko engka kecelakaan, takkuragai lale kasi tapannikkai siga sebelum mendatangi umur kehamilan 120 hari. Dena yello budi, pamanyeng kana tak kecelakaan, takberakangi. Tapi ya tentu beda, mobil takberakan dengan orang. Kalau mobil takberakan, keppoi. Tapi kalau ini takberakan, makbutu tosi. Kalau ada yang sampai takberakan, tapasigaki lale, tapannikke siga, urus cepat. Kenapa? Aja kammaha narapi 121 wenninna tampu'na iyaro anakta, nappa taurusu, tapasialai, tapannikkai, naluru matu iyaro nana'e jajiwi, namakkunrai, makkunrai, namaraja, nangka to poji-pojiwi, melo ipannikka, tidak boleh bapaknya menjadi wali. Niga napale? Kembali wali hakim. Jadi namu tasubbu tetap marissengeng matu. Kapan bapaknya mau tetap menjadi wali ketika dinikahkan anaknya, maka de name umpamanya alena tetap melo mani, maka pernikahan anakta lagi tidak sah. Ini perlu pergaulan sekarang, Pak. Weh, tassile-sileki makkukke mite keadaannya, Pak. Gara-gara HP, tenai ji anak-anak. Lettu tu matu nasulangi HP makkukke. Apa penyebabnya banyak terjadi perceraian, Pak? Pernikahan dini. Satu. Selingkuh. Aga perummo selingkuh te makkukke. Nih. Di mana ko, sayang? Ih. Itu. Apalagi yang ketiga, KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Yang keempat, kenapa banyak orang cerai? Itu karena persoalan ekonomi. Iye, Pak, itu hasil penelitian itu. Nah, tulis memang Nabitta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Iyaro Nabitta nappai 2 mpuleng itampu'na, matai ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi itu Nabitta de' nengka nita ambo' sipongenna tau. Jaji si, jaji wi, niga pasusui? Alena Suwaibah. Iyaro Suwaibah budak. Ya, budakna Abu Jahil. Iyaro pasusui 3 esso, ka makkeda 3 esso. Magi natania emma'na Nabitta pasusui? Makkeda iyaro Nabitta iyakko yalasi ko emma'na naigendong, namelo kasi pasusui anakna, massisi nyawana emma'na Nabitta, pa ningngerang kasi lakkainna. Makkeda la jaji tongeng anakku kasi de' nita ambo'. Ah, tu dimassi nyawana. Pada akhirnya diambil oleh Suwaibah. Setelah di Suwaibah, nalai Halimatus Sa'diyah. Ah, Halimatus Sa'diyah nalai lo bolana. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad. Iyaro Bani Sa'ad kalau tidak salah itu jaraknya dari Makkah 160 kilo. Kira-kira pertanyaannya, magi Nabitta nawedding makanja sipa'na? Nah, termasuk Nabitta makanja sipa'na nasaba iyaro nangnge lapong indo de' nasembarangan nanre, de' nasembarangan napatamai wettanna. Termasuk pendidikan anak. Kalau mau lihat anakta insya Allah bagus, sukses, berjiwa Islami, jangan sering masukkan perutnya barang haram. Makanya matika itu memang. Yakkong kapoleanna lakketta, tanai-tanaiwi. Kendro pole ye kalukue? Keda, anreni ha. Ketu je wita tello iti, nasiasa tu pole mappulo tello iti. Na de'ga ititta. Naseng ite daripada makabbungi. Wah, tak boleh. Tak boleh. Saya takziah di mana ya? Saya takziah di sini. Engka ibu-ibu mette makkeda, "Daripada makabbung, Ustaz, lebbi ko yalai." Ka maka tu kanja ko to jokko ko dara iruntu ilokana te nanre panning, naseng daripada nanre panning, yalasi. Allahu Akbar. Ko tania anutta ajak talai. Iye. Lisumanekki matu paresse assappa-sappa dalleta, de' toga tajasipakengngi te taledina. Itu berakibat fatal, Pak. Iye. Tessa je tu makkeda ujasipakengngi, ukalasiangngi, disseng. Itu makanja iye, mapaccing iye, insya Allah. Iye. Makanya Nabi itu, kenapa Nabi sejak kecil sudah memperlihatkan kejujurannya ketika ingin menyusu pada Halimatus Sa'diyah? De' namelo susu okko sebelah kanan. Sementara sebelah kiri de' to namelo Halimatus Sa'diyah, nasaba sebelah kiri ini tidak ada airnya. Tapi nacoba-cobai, pada akhirnya keluar. Kenapa? Tidak mau di sebelah kanan, ada yang punya. Napitangi Nabitta, biccu mopi. Napitangi kejujurannya. Kenapa? Karena hasil yang mereka makan itu bukan hasil-hasil yang haram. Saya teringat, dulu ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong. De' namabolong ji, malotong. Terkenalli onrong lempuna iyaro Al-Mubarak, iya, terkenal sampai informasi sampai kepada raja. Lettu ko rajae. Makkeda rajae napodangngi anggotana, "Sapparengnga iyaro yasengnge Al-Mubarak, ollirengnga lo mai." Pada akhirnya didapat. Yolli ini, ipangoloni ko rajae. Kede aga kareba, Puang? Kede idi ga yaseng Mubarak? Kede iye, Puang, kede cocok ni, Mbok, makkui. Meka millau tulung, idi jagaiwi darekku. Kede iye, Puang. Jagai. Nalani ettare ke turi jaga-jaga, iyero rajae meloi manre buah delima. Makkede pakkui Mubarak elo jolo, nak maringnga buana delimae ciddi. Lari Al-Mubarak lo maringngi delima. Ternyata engkani napoleang, nanrei rajae macukka. Makkeda rajae, "Pekko ji, Mbok, caratae ditu? Manengka macukka maringnge?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengi kapok, de' tia wissa pasilengi kega macukka, kega macenning." Kede manengka? Naseng de' nengka wanrei buana daretta tu. Kede jolo-jolo, pekko yaseng magi de' muanrei? Makkeda aseng makkedami jagaiyangnga darekku. Iyaro perjanjiangnge. Kede manengka jadi de' nengka tanre? Naseng de' nengka wanrei, Puang. Iya rajae nange untuk lebih yakin nulli manengngi paddare'na. Natanai tacci siddi. "De tongeng ga nengka titai Al-Mubarak nanre ise'na dare'e?" Makkeda manengngi paddare'e, "Iyatu bawang pajaga dare'ta, Puang, de nengka nakecca-kecca'i. Jaga tongemmi tu bawang." Wah, terharu. Nulli si pemeng. "Magi de manre ise'na dare'e?" Makkeda iyaro Al-Mubarak, "Taddampengika, Puang. Mitauka patamai wettakku anu de napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala." Yapu wita makkoe paddare'e sega, pajaga dare'e sesa, maderri megangngi nala pajagae na iye punnana. Yapu jikko nillomui de marigaga. Ini, padahal ini apa yang terjadi? Nasaba terharu, tapi ini pembelajaran besar buat kita. Nasaba terharu rajae, engka anakna makkunrai, anak raja, cantik topa, pokokna makanja. Napasiale anakna, oroane, pajaga dare'na, bolong-polong, keppu, balotong. Kenapa dia rela mengawinkan anaknya dengan ini? Karena dia berharap ketakwaannya. Iyaro nanu makkade malempu, mitau ku Puang Allah Ta'ala, pasiale anakku, melomoki ga? Pada akhirnya Al-Mubarak mengatakan, "Iye, idi mani, Puang." Pada akhirnya napasiala anakna. Ha, apa yang terjadi? Sialai ero bolong-polongnge tau lempu mitau ku Puang Allah Ta'ala, siala anakna makkunrai raja malempu, pada akhirnya jaji anakna Al-Mubarak menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu, namanya Abdullah bin Mubarak. Jadi merejji tu, Pak, melo mattuju anak ri agamai, kuturi wassili anu haram tapatamai wattatta. Tabe, minta maaf sekali. Iyaro biasa lo mitte tello iti aja na talao. Iye. Dena merigaga titte tello iti, iko tello iti tamo, diga persoalan to. Ataukah iyaro pakkiti makkeda saya halalkan, siapa saja yang dapat ambil halal, diga masalah. Ini tolong. Seterusnya, pada akhirnya Nabi ta, sini tau-tau malebbiking ke hadir iyewe, lettu'i bolana Halimatus Sa'diyah. Apa hikmah? Yaitu yang pengen Nabi ta nampai macca karena jauh dari pengaruh. Yang pengen ipasala Nabi ta, ipasalai tana Mekah supaya tidak kena pengaruh. Itulah sebenarnya ajaran pondok pesantren. Makanya pondok itu hampir semua pondok jauh dari pemukiman. Tapi makkukuwe witai, jaji pondok e, makkasalasiatoi tau mbangung bola ku risinapena pondok e. Makero itu. Ah, jadi itu hikmahnya sampai Nabi ta jauh dari ini. De naweddikki makkada, "Ah, Nabi ta mua je, ro Nabi muare. Magi nengka sipabelai, najagai mo Puang Allah Ta'ala." Tabe. Iya tu Puang Allah Ta'ala, de nappitangngi akuasanna lokko atanna, iya ko de gaga keterlibatanna usahana tau linoe. De patapahang, talinga koe. Siare-are to matoa runtu yang sukses anaknya, Pak, tania metto patu usaha. De naweddikki makkeda, "Ah, kamu ero anakna anu, betta mani cimmui." Aku de napada bettana anakta. Iyero bettana na tapi turi moto mattahajju, millodoang emma'na. Idi turi makkandami sibawa ambo'na. Bicarana. Itu. Jadi siare-are urung turu, contoh. Saya ketemu salah orang tua di Wajo, selesai maccarama ka maulid, melona madde, karena waktu itu saya harus bergeser lagi ke Malili. Nagorai ka, kasi, "Jolo na, Ustaz." Agaro pugaji naseng. Kecedde na mi podakki, iya naseng, wita diberakka na salawae. Ka, pekkuru, naseng, "Enneng anakku semua sukses." Tepa. Enneng anakku semua sukses. Di makkeda ka aga tagorengngi Puang. Makkedai anakku na enneng anakku iya mana timpui. Dio palaba emma'na timpui, pakko iya timpui, upattungkeki pattimpuku nasaba salawa. Bayangkan itu. Jadi, tungka-tungka natimpu anana, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala, yala metto pa sara, de na coco tu makkanaki, ah, missa mo tu Puangnge, manu mo tu Puangnge, de na kuatu. Iya. Pada me ko to manre. To? Palenna ni baki ko yolota, ka toni nanrewe, tangnga bawanni. Masengi tulle manre ko de tajeppai. De nataddimpa-dimpa ira nanre tama sumpangi, de ijeppa apa. Artinya apa? Harus ada keterlibatan usaha manusia. Ya alami itu pasara. Jadi, naseng enneng anakku, Ustaz, alhamdulillah, semua sukses dan patuh pada orang tua. Inaro nampe naseng, Ustaz, anakku mappammula anak pertama, nasaba wita berakka'na, lakukan si ko anak kedua sampai anak keenam saya itu. Iya mana timpu anakku, sampai ka anakku malopponi melo timpu, upodangi anakku, "Jangan dulu, Nak, saya pasuapki, karena saya sudah merasakan berkahnya salawat." Bayangkan, pada mate tidi, tabe. Ko meki rasakan berakka'na salawat, tungke-tungke to minum, Pak, aja temma iwe ko tabacangi salawat, insya Allah. Silakan coba. Saya pernah mengikuti pelatihan air di Jakarta selama 3 hari. Ternyata itu we maringkalinga. Air itu mendengar, makanya ko engka anakta betta-betta, tapi opa, tabe dia opa guru kiai, ko engka anakta betta aja takkada betta tu anak-anak, aja. Aja takkada betta. Meromo apa ji macam betta tu ji anak-anak ini. Maka dia anak asu. Maka dia anak emas kutidi. Coba jangan, Pak. Nah, jadi iyaro wae ibacangi suratul Fatihah 41 kali. Niakengi, anatta ga melo tapinung, lakketta ga kong kabetta. Pa engka to pura naseng, meka ijappiang wae lakkekku, Ustaz. Magi? Naseng, we betta tu, Ustaz, tu sena ko betta ya lakkekku. Kemagi naseppa kandang. Ina pura manre jokkani, tenga benni pi nalisu. We, senna pura jappiang, engkasi mappo, naseng, we tuli monrosi bolae, Ustaz. Kai makanja ni tu. Kapan siuni? Monro bolae. Jadi, iyaro ko to minung-minung wae, usahakan bacakan ayat Quran kalau mau jadikan obat, Pak. Insya Allah, makkutu tomatoa riolo. Iya tomatoa riolo ko masemmeng-semmeng anakna, jambang-jambang, tenna de tappa dottoro nobbi. To. Ah, engka wae, jappiang appoku, insya Allah. Nah, tapi ko tabacangi Fatihah, ipassui saddae, paringkalingai. Engka masi male ripetna, saya daripada mittai, Fatihah, Fatihah. Dena cucu. Ibacai Fatihah tu cappakna to. Insya Allah. Ah, itu air itu luar biasa. Kenapa air Zam-Zam berkahnya luar biasa, Pak? Nasaba itu wae Zam-Zam e, yase'na tu onrong mattawwa, Pak. De nengka nappettu tawwe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, rabbana atina. Kan begitu. Jadi de nengka nappettu, iya mana nappettu te mattawwa tu, la corona mana pappettu itu. La corona. Tapi madde ini, Pak, madde ini tu kasi, mabbas i madde. De na gaga. Iya pole kong kamu pikko e, de na tu nakkasolang pasti anggota ni, Pak, mitala dan imuro. Ya, makkuro ya, Pak, alhamdulillah. Ya, seterusnya. Jadi, de na wedding disarai anatta kumiki, mita isarai mito, Pak, jauhkan barang haram. Itu coba gari, Pak, terutama di Indo, itu di Indo, termasuk ibu yang pertama pada anatta. Itu, iya nengka anak, tabe ya, iya nengka anak kurang ajar mabbicara, anummu, iko, iyo, aja mabela massappa, indo na makkuatu. Saya minta maaf ini. Tapi coba gari ko indo matike, to? Iya ko nengkalingai anakna makkada iyo, langsung tu nategur, jangan bilang iyo, bilang ki iye, Nak. Ndak bagus begitu. Iya ko anak tomatoa matike metto, engka metto tomatoa nabiarkangi, Pak, magi nasa, mau indo na makkutoro. Coba. Ya. Seterusnya di sini tomatoa malah bikin ke aja deh. Yang selanjutnya, magi Nabi tenang dimakannya sifatnya, ternyata pendidikannya juga bagus. Siapa yang mendidik? Allah. Ya. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, iya naseng Pakkampiku Puang Allah Ta'ala, kaminang makanja pakkampi ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Sekarang persoalannya anatta, pekko carana nampi Puang Allah Ta'ala. Kalau anatta mau dibimbing oleh Allah, masukkan di pesantren belajar tentang agamanya Allah. Aja tamaselo mappesantreng anatta, Bapak Ibu yang hadir. Kalau de nulle makkapala Korangngi, cukup mappesantreng saja. Toh? Kan itu ko termasuk pesantren yang kami bina, Pak, di Masepe itu khusus penghafal Quran. 175 santri kami sekarang, tapi khusus penghafal Quran. Dari berbagai daerah santrinya, ada dari Kendari, Polman, Makassar, Palu, termasuk santri kami terbanyak dari Pinrang. Lo makkapala Akorang koro. Napuji-puji gare tau ya, Pak. Iyaro ya kamara'na asramana anak koro, tallimami anak-anak siddi kamara. Mappero kamara, mattungke WC, mattungke AC. Tallimami anak-anak. Itu yang biasa rawan berkelahi, rawan anak-anak itu ko ta' 20 siddi kamara, marommo sisapi ajena. Iya tuli teddenni baranna. Engka ibu-ibu naseng, "Mau ka kasi pindah anakku, Ustaz." "Dari mana, Bu?" Naseng, "Dari situ mau ka kasi pindah ke sini." "Kenapa dikasih pindah?" "Waktu saya masih di Alakuang." Naseng, "We, esso-esso tedde sandala'na, Ustaz. Esso-esso tedde lipa'na. Ada aku penyakit pesantren itu, Bu. Amukku makkutotu." Naseng, "Begitu juga di sini, Kak?" "Iye." "Kene berarti ada tu pencuri, Kak." "Ada. Buktinya ada hilang." Upudangi ibu e. Saya paling anu ketika ibu mengatakan, "Diajar ga ji anak-anak itu mencuri, Ustaz? Kenapa banyak anak-anak di pesantren pencuri?" Saya bilang, "Ibu, tabe, degaga guru melo pagguru anak mappanga-panga. Jadi kenapa pale banyak di pesantren pencuri, Kak? Anak pencuri itu banyak masuk di sini." Kenapa? Karena sering dimasukkan perutnya barang curian, maka tabe, ko de nengka napakkasiriki anatta nappanna, iya ko turi tapattamai wettanna wasele anu de napuhallalakeng Puang Allah Ta'ala. Coba tabe, saya minta maaf ini. Ya. Jadi, anak itu ko ko pesantrengngi massikola anakta, ko dena mampu menghafal Quran, cukup mappesantrengngi. Itu pesantren, Bapak yang hadir, dena mo nasesso na mengaji. Magguru akidah akhlak, iya mur terutama ampe kedo, Ibu. Makkeda, "Iye, Ma, idi na, Ma." Saya terharu kalau ada orang tua santri keda, "Weh, Ustaz, sukkurka mitai anakku, Ustaz, engkana perubahan." Magi maderri naseterrika ko napodang makkeda, "Purani ga massempajang, Bapak?" Weh, katongeng nasa anakku barakkana pesantren. Anakna podangngi, "Purani ga massempajang, Bapak?" Weh, okko karena terharu dosa kedana, "Purani ga massempajang, Bapak?" Weh, subhanallah. Iya mana ko wijatta monro mulai purana mangaribi seto makkanda, Bapak. Si bapakna makkanda. Engka te emmakna maroki. Tabe. Manu moje ko diga munri tengnga, kong kaboto, getta-getta, Indomie. Saya minta maaf. Seterusnya sini teman-teman bikin kajian. Jadi, Nabitta magi nawedding makanya sifatnya, karena dia dibimbing oleh Allah. Anak kita ketika ingin dibimbing oleh Allah, masukkan di pesantren dan tidak perlu ragu, Pak. Kalau masuk di pesantren anakta akan anak jamaah. Magi nengka de' murusu jamang-jamanna. Tapassikola bang, tampi madeceng insya Allah. Iya ko macce anakta, siapa tu? Macce bang. Siapa tu? Iya, Pak, wettukku temme sanawiyah. Iya, ko loka masigi, memang ribi, me bate, sappaka. Pak, makanja gare saddaku, Pak. Ya? Hayya 'alas shalah. Kanja mo? Salah-salah paringkalingatta tu ko makkeda maja. Iyana tu parellunna, Bu, okko masigi'e pakanjaki pabbangnge pangubbi iya tu. Coba kare ko subu masumanga pabbangnge motivasiki moto tu. Iya mana ko bangngi ta mabbokka sitang asue. Makkeda pakampung ini ni ya ulau, make gasu. Untuk mana ngasih mabbokka sitang. Coba. Dan itu di kota-kota, Pak, coba cariki di kota-kota. Di kota-kota termasuk di Pangkajene, ada masjid di Pangkajene sampai pabbanna pun digaji. Harus begitu, Bu. Iya, makkukkuwe musti pagaji meto pa tauwe. Dena cocok, engka tu ceramahku rupila lagi naterangkanangngi Pak Kapolsek. Ada ceramah saya itu terangkan tentang tempat wudu, imam, magi nengka je imam lenya-lenya, dena lenya-lenya bawang tu. Engka tu sabana tu nalenya-lenya imangnge. Pekko toni ko siko dena genne, terpaksa masui sappa kinanriang. Masyarakat dena mengerti, le mabbaca doa 5.000 mi larengngi pekko carana. Mabbaca doa 5.000, elekton 2 juta, Muhammad. Padahal lo doangki imangnge salama lino akhirat, wih, 5.000. Coba. Sekarang harus digaji, Pak. Ih, coba kalau azan, muazzin di ada kampung itu, Bos sekalian. 7 juta gajinna pabbangnge bawang. Di Brunei, Pak. Itu berapa tahun yang lalu. Tapi ternyata, Pak, baposo. Kanja. Nah, saja imam. Imam juga harus begitu, Pak. Makkete seddi, Bu, ko makanja imam itu. Manyameng sedding, de' to cakkaruddu mappattarawe, makanya mauki mega masigi kasi, apa macoani imanna maderri massewa mappattarawe ko Ramalangngi. Makkero, terus ajjenne ketta. Iya makanja ko nappai tauwe majjenne, manyameng sedding. To? Iya mana ko silala sappa karang, iya naputa, iya de' najalang, iya ro siddi de' gaga karanna, iya ro siddi engka patutu'na usu barelle. Engka to siddi natoddo aju nappa care-care. Tame WC-we de' najalang anue. Buntuni WC-na, de' lalo siaga pallaca'na te anue. Naiya rejjinna tu, Pak, wasengngi marejji ko degaga wena WC-we. Lebbi parejjinna ko degaga pallaca'na. Tamaka teme, ka idi, Pak, deni, Bu, biasa teme tettongnge. Itu tu maddengka jadi siwali ajewe mattokko ko pintu. Tabayangkanni jolo. Tania makkeda cerita, saya alami, Pak. Nah, itu napa tu rejjinna, Pak? Itu makkito ka mattengngangngi teme na kata tama. Tu sakkitta, takkitta tu, alena takkitta tu. Jadi siwali ajewe ko pintu, Pak. Iya. Maderri to mabboko ka, ori kutaro kuru. Jadi magi tu masalah kena ka dega pallaca'na. Masuli ga ji ru pallaca'e. Sekalinna tamaki lalang, la mallappo saldona. La ilaha illallah. Tabe, Pak, seluruh panitia masjid. Masiriki sebenarnya ko masiri, macarepa WC-na sellengnge. Engkai WC-na mall-e yang dibangun oleh nonmuslim bersih, Pak. Magi namapaccing, Pak, WC-na mall-mall-e? Itu akui. Tudang mito, tudang maki makkatenni papel-e. Iyana masuk te, tamsi. Napolangi Pak sopir ada ko aga patudangi, na seddui. Nisseng mana muji te, Pak. Karena masuk digaji. Cabanna sesso mili paccingi amanni, dena ni paccingi cocok. Amu ya melo to. Cabanna sicemmi assesso. Ih, tania makkeda anu wangi, masengngi. Na iya ko anu masengngi le pas paccingi, Pak, rajinna tu siwali lima ko iya. Biasa ka, Pak, iya lalenna cerita, maderri ka masigi nelle pakkasi, uh, kotornya WC-nya. Lau lacak WC-na, appa lau gosok selama kamu corner, tapi de topi di aleku. Itu masiri ki, Pak. Kita ini masjid milik umat. Yang paham tentu tentang at-taharah, kebersihan dan sebagainya. Sementara WC-nya orang-orang nonmuslim, subhanallah. Saya minta maaf. Jadi itu cleaning service, Pak, pagaji metto, Pak, na cocok. Engka masigi oleh ko Wonomulyo, 3 juta sitengnga, Pak, gajinna cleaning service. Wettunna melo mabbuka pendaftaran, wih, kana to mendaftar, na ciddi mi iterima. Sekalinna iterima lakkenna, maccio benena majjama sibawa anakna. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Berapa gajinya? Langsung nggak lo tanaiwi ro ketua panitia, Kak, siaga tapagajiangngi cleaning service tapaja? 3 juta sitengnga, Ndi. Lengngi naseng ko Juma'i, warengngi pangelli werre, Kak, weh. Mapaccing mette masigi. Makku metto pura cocok. Dena cocok. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ikhlas, ikhlas ko ji. Iko na boleh. Makkeda nasi kacau makkeda ikhlas ila, opo nasi saya nasa kena iko na. Perrani jolo doang esso. De nullei, Pak, makkeda ki tu jama-jamanna memang. Bangsana, Pak, baca doang, makkeda ki jama-jamanna memang. Engka ka to jami jama-jamanna, tena jama-jamanna. Olli ni kiri tukang batu lo jami bolata, aja mpagajiwi. De na lisu. Ini perlu dipahami. Itu, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbike engke hadir. Intinya bahwa melo maneng ki tu mita anakta madeceng, insya Allah makanja, maccuri salompena nabitta. Pertama, tabe. Pertama tadi, jauhkan barang haram. Yang kedua, pilihlah pendidik yang betul-betul bisa membawa anak kita jadi baik. Apa itu? Masukkan di pesantren. Ya, ko engka makkeda buddiga najama te ko, ko pesantrengngi, ai, ke ka pole pesantrengngi. Sanawiyah, nappa lo mappesantreng, magukui, Pak, najinna ka jama-jama. Iya. Tadi sebelum duhur saya di daerah Wajo. Baru bergeser ke sini. Sebentar saya ke Parepare takziah. Iya, jama-jama malam itu, Pak. Iya. Oleh karena itu, saya ingin mengajak, mudah-mudahan berakka'na hikmah maulid iyewe, insya Allah, tale sare wijatta, mammagi-magi mancajiwi, nacuri salompe kedona nabitta, nasabari to pada selamat maneng lino akhirat, insya Allah. Demikian, tadampengka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.